नमस्कार बन्दगी सभाके, मुई ममता राजवंशी। सूचना, सूचना, सूचना। हमार गान, हमार बाजन परिवार तम्हार बादे जात्रा गरुवासी आर छठ पाबनी उपलक्ष्य डान्स प्रतियोगिता लिए आसिची। छोटो बडो गटे दादा भाइ दिदी बहिनीला भाग लिबार ना भुलन। डान्स प्रतियोगिता नियमला: नम्बर 1, इरो प्रतियोगिता जैरो भी समुदायसे छोटो बडो चेंगडा चेंगडी जाइभिर भाग लिबा पाबे। नम्बर 2, भाग लिबार ताने कोच आदिवासी वा राजवंशी गीतत नाचे भिडियो बेनाए कम्ती 1 मिनेट 30 सेकेन्ड तक तथा बेसी हले 5 मिनेट तक मात्र बेनाई नाम ठेगाना उल्लेखित करिए भिडियो खान हमार पेठुवा पाम। नम्बर 3, भाग लिबार प्रतियोगिता एक झन अर्थात् दुई झनिया डान्सला मात्र समावेश करा जाबे। नम्बर 4, सहभागी सभाय हमार फेसबुक पेजत लाइक, फलो आर युट्युब च्यानलत सब्स्क्राइब अनिवार्य करुवा हबे। नम्बर 5, बिजेताला प्रथम, दसरा, तेसरा क्रमश रु 2000, 1000, 500 टाकार अनलाइन रिचार्ज दिए सम्मान करा जाबे। नम्बर 6, प्रतियोगी सभाय पेठुवार भिडियो भोटिङ बादे कार्तिक 10 अक्टोबर 26से पोस्ट करा जाबे। कार्तिक 30 नोभेम्बर 15 तक भाग लिबा गते नोभेम्बर पाबे। साथै कार्यक्रमत अन्तिम समय मंसिर 15 गते नोभेम्बर 30 तक मात्र रहबे। 7, बिजेता घोषित मंसिर 17 गते डिसेम्बर 2, तमार भिडियो खानत करुवा लाइकला 60% आर समितिर निर्णय 40% आधार माने बिजेता बेनाल जाबे। समिति, हमार गान, हमार बाजन परिवार। धन्यवाद।